Ne o sevgi? Sevgi, o açan sän bilersin, ani ne dä olsa sän gidecän hem var nicä gidäsin senin sevgili olanına. Da o seni bekleer. Sän hiç unutmayacan yolu senin erinä. Bu halis sevgi. Einşteyn trendä gidärdi bir erä. Konduktor girip başladı bakmaa biletleri. Etişti ona Einşteyna, sordu: "Siz halis Einşteyn mi? Var nicä mi siz bana avtograf yazasınız, imzanızı koyun." Einşteyn imzasını verdi. O zaman konduktor dedi: "Biletinizi var nicä mi göreyim?" Einşteyn başladı aramaa biletini, ceplerindä, kesesindä, çantasında bulamêêr. İildi, erdä arêêr, skemnä altında bulamêêr bir erdä biletini. O zaman konduktor dedi: "Sayın Einşteyn, hiç merak etmeyin, düşünmeyin bunu, bän inanêrım, ani sizdä var bilet. Oturun, ileri dooru var nicä gidäsiniz raat-raat." Da konduktor gitti. Ama Einşteyn raat durmadı. Einşteyn hep arardı o biletini. Tekrar hendän çantasını açtı, genä ceplerini, dolayında her erdä. O zaman konduktor uzaktan görüp, ani Einşteyn hep arêêr bileti, geldi ona genä dedi: "Sayın Einşteyn, unudun o bilet için. Bän inanêrım, ani siz aldınız. Brakın onu." Ama Einşteyn dedi: "Sayın konduktor, bilet diil lääzım sizä, bilet bana lääzım. Zerä bän unuttum, neredä bän lääzım ineyim. Bän unuttum, nereyi bän giderim. Da bilettä yazılı o." Einşteyn büük adammış. Ama o da unudarmış, nereyi o gider. Sevgili dostlar, biz yaşamamızda pek önemli unutmayalım, nereyi biz gideriz. Kimsey dedi, ani biz hepsimiz bir büük sırada durêrız ölmää. Biz hepsimiz orayı etişecez. O momentta, açan canımız ayırılacek, koparlanacek güüdemizdän. O zaman ne olacek? Bileriz mi biz, bizim biletimizdä ne yazılı, nereyi biz gideriz? Kim inanêr İisus Hristosa, Bibliyaya, kim inanêr, ani İisus Hristos halis hem kaavi bu dünnedä, o Allah, onun biletindä, onun canında, fikirindä yazılı göklär, cennet. Orayı gidecek. Ama kim inanmêêr, kim bilmeer, neredä onun bileti, kim kaybeldi bu dünnedä, inanı da yok, nereyi o gitsin? İnansız. Allah yok nicä onu kabletsin. Zerä o günahkär. Birisi yıkamadı onun günahlarını. Sevgili dostlar, unutmayın biletlerinizi. Bileriz mi biz, nereyi biz gideriz? Sade Allah var nicä göstersin bizä yol. İisus Hristos söledi: "Bän varım yol, dooruluk hem yaşamak." O var yol. Onsuz bizdä yok ne yol, ne yaşamak maanası, amacı. Sevgili dostlar, siz beendiseydiniz bu videoyu İi Çoban kanalında, koyun layk. Taa çok insan görebilsin bu videoyu. Zerä ölä işleerlär Instagramda, Facebookta, TikTokta, YouTubeda algoritmalar. Yazın komentariy, yapın repost hem paylaşın bu videoylan kendi dostlarınızlan. Onnar da görebilsin bu şaka, ama derin videoyu Einşteyn için, Allah için hem yaşamak için. Kalın saalıcaklan.